Na Kalwariach Wejrowsczich. Czemù król jezora nie pòwiesył szczudła na krziżu? Òliwskô Bróma. Przë szeroczi drodze do Gduńska stoji òna w szarëch mùrach, prostô, bez wszelczi òzdobë, jak ten lud, chtëren wkół ni sã zbiérô w dzéń Nalezeniô Krziża Swiãtégò. Ale chòc òna takô niewidzałô, jednak swiécy jak słup ògnisti, jak bliza mòrskô kù pôłniowim i nórtowim Kaszëbóm. Wid ji i chwała, jak zôrze òd pôłnocë swiécą jim w òczë i co rok jich sprowôdzają do gromadë. Tu ùczëjesz gôdkã kaszëbską rozmajitą i pòdkôrbianié z różnëch parafijnëch zwëczajów, chòc òni jednak wszëtcë jednégò dëcha i mòwë. Ùrosłi za jezorama i lasama, nie widzôł jô jesz tëli naszich w gromadze. Totëż ni mógł jem sã napatrzëc, jak òni tam stojelë. Mòrze głów pòd wiejącyma chòrągwiama i mësl mie ùderzëła do głowë. Chwała Bògù, jesz tëli was je, abë wëbawic zapadłi zómk i pòsadzëc królewiónkã na złotim trónie. Czej jem sã rozglądôł w mëslach, òczë mòje zatrzimałë sã na òsobie wësoczégò pana z òrzłowim wezdrzenim i długą brodą, zdrzącégò tak jak jô na to mòrze lëdztwa. Gdzeż jô gò ju rôz widzôł? Kùreszce mie sã przëbôcził nen wieczór. Lasã, starodôwną drogą prowadzëlë jesmë trëmã z całã niebòszczëka pana Józwa na smãtôrz do Lëpna. Pôlëłë sã smólnice, a zôrza z nich biła pò czëbach drzew i pò głowicã Zómkòwi Górë. A na ni wësokò stojała òsoba, cëchò jak kam, i zdrzała w dół na nas. To béł ten jistny. Terô jô gò pòznôł i nie dało mie pòkù, le mùszôł jem do niegò sã przecësnąc i rzec: Panie, jô ju rôz was widzôł na Zómkòwi Górze pòd Lëpnã. Òn przëzdrzôł mie sã żëczlëwie i rzekł: Gôdkã twòjã lëchò rozmiec, alem cebie ju widzôł. Nie bëło to w ny nocë, jak żesta Józwa Zabłocczégò wiozła do grobù zabôczoną drogą? Tam to bëło. Terô jô so cebie przëbôczóm. Òdwôżny jes, jeden z tëch, co w żëcu nie chcą Bògù òstac winni. A taczich nóm pòtrzeba. Òstani przë mie i przëzdrzë sã ti srodżi mòcë naszich. Dlô nich òfiarowac szczescé swòje, kòżdą mëslã, kòżdé bicé serca. Jak ùwôżôsz? Wôrto to, czë nie wôrto? Tak jô wezdrzôł na ten las chòrągwi i na to mòrze lëdu kaszëbsczégò, chtëren sã tam tłocził na szeroczim gòscyńcu prowadzącym z Gduńska na Pòmòrską. Wësok z gór szadëch zdrzałë na nich kalwarijsczé kaplëce. Béł to lud prosti. Tãdżi gbùrze, wësoczi rëbôcë, snôżé młodé białczi i stôré babùlinczi. Żebë tak za nima stojelë ti, co z Garecznicë wëszlë za kómpanią, i ti, chtërnëch jô widzôł w mirochòwsczim lese, w szôłmach pierzastëch, na wësoczich kòniach, w dëmie drodżi, tej béłbë to nôród chwalny. A pón z òrzłowim wezdrzenim rzekł: Nie òdzéwôsz sã na mòje pitanié? Mòże nie rozmiejesz? Toc rzekã tak. Lud zgromadzony wkrąg naju to ùrodzony dzedzëce ti zemi. Ale òni dzys na ni są le słëgama. Z mòwą swòją i òbëczajã pòskrëlë sã pò swòjich pùstkòwiach i wsach. Òrzą, seją, łowią, ale władzë na swòjich wòdach i na swòji zemi ni mają. Mòwa jich i òbëczôj są pòsmiewiskã dlô tëch, co nima rządzą. Òfiarowac żëcé, bë jim dac wid i przë pasach zawiesëc jim miecze, cobë wòlą i sëłã mielë ùprzéc sã ò swòje prawa. Rzeczë, wôrto to, czë nie wôrto? Skąd mie sã òd razu przëbôczëło òno straszëdło spòd kòrunowóny jarzãbinë, òna białka w bestrëch ruchnach? Rzekła mie w nen czas królewiónka: „Przed tim straszëdłã miéj sã na bôcznoscë. ...no gòrszé òno, a jimiã jegò „Nie wôrto”. Wezdrzôł jem na niewiadomégò pana i rzekł: „Wôrto dac żëcé i szczescé za wëbawienié zaklãtégò zómkù”. „Wiedzôł jem, że tak òdpòwiész, bò i të jes z tëch, co ze sebie robią òfiarã, chòc ò tim nie wiész sóm”. A jô pòwiedzôł pò chwilë: „Panie, wasza òsoba i wasze słowa są dlô mie co zdrowié dlô chòrégò człowieka. Mòc we mie wchòdzy nieznónô, a wid jaczis jak zorza pò nocë wschòdzy w mòji dëszë. Chcôłbëm bëc przë was i słów waszich słëchac kòżdégò dnia i kòżdi gòdzënë”. A òn òdrzekł: „Robi to, co dësza twòja cë kôże. Tej nasze mëslë i nasza prôca pùdą jedną drogą. Cóm cë rzekł w nã noc na zómkòwi górze, przëbôczë sobie”. Ale jô dobrze pamiãtôł te słowa: „Nalézesz mie wszãdze, gdze skrë Òrmùzdowé sã żôlą. Nalézesz mie wszãdze, gdze dëch Kaszub pòdnôszô wiekò swòji trëmë”. Rëch sã terô zrobił w mòrzu lëdzczim, chtërno szeroką falą bieżec zaczãło kù pierszim kaplëcóm Kalwarii. Ta fala nas rozdzelëła. Wa kalwarijsczé górë! Czileż razy jô tam òbnôszôł pò wajich przitczich chrzeptach mój cãżôr lëdzczi i kôzôł dëszë mòji rozmëszlac ò òfiarze Zbawicela swiata. A jednak tã mòjã pierszą pielgrzimkã zapisała pamiãc w mòji dëszë nôwikszima lëterama. Bò co na nôùce òpòwiôdôł dzeckù dobri ksądz, to mie tu na òczach stanãło jawno. Tak jakbë òd nëch dzejów lëtoscëwégò Bòga na zemi nie bëło ùszło do wiecznoscë bez mała 2000 lat. Z górë w dół, a z dołu w górã cãżkò wiodła droga. Ale jô nie czuł ti cãżkòscë. Kùrz jak dôka płënął nad nôbòżnym lëdã, ale mie bëło, jakbëm chòdzył w pòrénny mgle pòrénkù młodégò wiarë naszi. Jak kamianny swiôdkòwie ze swiãti zemi kaplëce stojałë strzód starodôwnëch bùków na wëżach i òdmikałë swòje brómë, i rôczëłë: „Pòjta, dzecë wiarë, wëlãkłi w dolënach, skąd wasza jidze droga, dësza wasza òdpòcznie i wësok z górë wezdrzi na wasz trud tam w dole”. Na wësoczi górze stoji kaplëca Ùkrziżowaniô, wiôlgô, spaniałô jak kòscół. Tam pò òbù stronach ùkrziżowónégò Pana Jezësa stoją krziże wiôldżé. Na nich wiszą z rãkòma skrãpòwónyma w tił òbaji łotrze. Pòd tim łotrã, chtëren sã nawrócył w gòdzënã smiercë i òd samégò Zbawicela dostôł rozgrzeszenié, ùzdrzôł jem króla jezora. Klãczôł òn, szczudło pòd pôchą, z głową do zemi zdżãtą, bił sã w piersë i załómiwôł rãce na szczudłã. Wëchòdzëlë lëdze, a jinszi przëchòdzëlë z prosbama i dzãkòwanim, a òn jak klãczôł, tak klãczôł. Ju kòmùdno sã robiło w kaplëcë, a nocnô dôka pòbiegała górë kalwarijsczé, czej òn kùreszce wstôł. Ale jô żdôł na niegò, bò mie cos trzimało, jakbëm mù béł pòtrzébny. Ùzdrzôł mie przed kaplëcą i rzekł: „Dobrze, że ce widzã, Remùs. Żëwi dëszë mie pòtrzeba, bò czëjã sã òpùszczony òd Bòga i lëdzy”. Tak żôrotno król jezora sã do mie jesz nie òdezwôł, dlôtegò jô wezdrzôł na niegò z ùwôgą i widzôł, że mô lica bladé, a òczë jakbë zgasłé. Ale òn wzął mie pòd remiã, szedł czile kroków, stanowił sã i rzekł: „Zdrzë, jak sã tu cëchò zrobiło. Niedôwno jesz sã rojiło lëdzy jak mrówk pò tëch szadëch górach. Terô rozeszlë sã, jak rozlôtają sã ptôchë wieczorã do swòjich gniôzd. Widzôł jem, jak òstatny schòdzëlë w dół do miasta, a nôòstatniészi szło pôrã lëdzy młodëch. Nen chłopôk spòd kaplëczczi pòd Wigòdą i no dzéwczã, co bòso w kómpanii wãdrowało. Szlë òkòma sebie, trzimającë sã za rãce. Gwësno dobri Bóg jich tam na Kalwarii pòjednôł ze sobą. A król jezora rzekł: Pòj, sadniema tu z bòkù górë, bò jem zmãczony baro. A czej ma ùsedlë, wëcygnął do mie swòje cãżczé szczudło i mówił: Zwôż to szczudło w rãce, a doznajesz sã, że ni mògłobë bëc taczé cãżczé, czejbë w nim nie bëło żelazła. Zwôżił jem w rãce, a wëdôwało mie sã baro cãżczé. A òn je òdebrôł i zacygnąwszë z kùńca, wëcygnął do pòłowë łiszczącą kòlbã strzelbë. Widzysz, rzekł, to dżadowsczé nôrzãdzé mô dëszã ricerską. Chcôł jem szczudło i dëszã jegò pòwiesëc w kaplëcë na krziżu i pòddac sã wòli bòsczi. Ale ni mògã. 3 dni drodżi przez górë i lasë tu stąd jic trzeba do mòjich jezór i do gniôzda òjców mòjich. Ale jô tu widzã te mòdré wòdë i czëjã wòniã lasów, bëlem òczë przëkrił rãką. Wëjim rëbkã z wòdë, a ùtknie sã. Zamknie mie w mùrach, a ùmrzã w 3 dniach. Kò chcôłbëm rzec, jaż syn mój pòdrosce i bãdze mòcny dosc, bë spôdk pò òjcu wząc na sã. Jô nie rozmiôł dobrze, dokąd òn swòją gôdką prowadzy, i sedzôł cëchò. Ale òn chwilã przemëslôł, tej pòwiedzôł dali: Rzeczë mie, przëjôcelu, jak cebie ùczëlë, czedëż mô człowiek wòlã zabic człowieka? Tak jô sobie przëbôcził, co mie ùcził ksądz na nôùce pò mòji pòbitwie z Gòliatã. Le za wiarã i za òjczëznë swòbòdã mùsz ùchwacëc bronią i bic, i nie bãdzesz miôł grzéchù. A zôkón ricersczi kôże i w tim razu bic, czejbë niepòczcëwi człowiek nastôwôł na cnotã białczi, na żëcé blëznégò abò i na żëcé twòje. I w tim razu nie bãdzesz miôł grzéchù. I to jô pòwiedzôł królowi jezora, ale òn zwiesył smùtno głowã i mówił pò dłudżi chwilë: Pòwiém cë, jô zabił człowieka. Ale nie bëło to ani za wiarã, ani za òjczëznã, ani z ricersczégò przëkôzaniô. Le naszedł mie lesny, prësczi to béł, w mòji krëjówce na Glónkù, do chtërny żóden człowiek nie wié drodżi. Nawetk syn mój sã dowié, jak dorosce, nie prãdzy. Béłbë mie lesny wëdôł i ju bëm nie béł miôł spòsobù zatacëc sã przed nima, co mie przesladowelë jak dzëczégò zwiérza. Naszedł mie, jesz dzys nie wiém jaczim spòsobã, w mòji jómie na Glónkù i pòdniósł flintã, bë mie zastraszëc, ale jô gò ùrëchlił. Trup jegò pòpłënął na wiôldżé wòdë. Ale czej przë kòniu wëpłënął, tej pò kùlë w głowie sã doznelë, że to nié topielc, le wëstrzałã zabiti. Tak zrobilë mie prawò. Ale jô sã skrił, a białka doma zastąpiła mie wiérnie. Jesz dzysô nie wiém, jak ten Czernik mie mógł wëszczekac taką letką karã. 5 lat sôdzë. Chëba z pòmòcą złégò òsamãtôł sąd i sãdzëch. Ale jô ti karë przëjąc ni mògã ani sã dac zamknąc w sôdzë, bò to mòja smierc. 3 dni nie wëżëjã. A tam doma mój syn jesz nie wërósł z knôpiãcëch lat. A chcôłbëm gò widzec jesz taczim Zôbòrsczim jak jô i mòji przodkòwie, i doznac bëm sã chcôł, że òn w naszi rózdze ùmie ùtrzëmac swój brzég jezora i królestwò na nim. Pòrwôł sã waspón na nodżi i wstôł. I dlôtegò jô ni mògã pòwiesëc tegò szczudła na krziżu i jic mùszã na mòje jezora bez rozgrzeszeniô. Tej wezdrzôł na mie òstro swiécącyma òczoma. Spòwiôdôł jem sã dzysô dwa razë: Bògù i tobie. Nie wiém, skąd móm tã wiarã w cebie, chòc jes młodi i droga twòja prowadzy w swiat, a mòja ze swiata. Ale tak mie na dëszë, jakbësma sã miała w żëcym przë wôżny òrãdzë spòtkac. Ale terô mie czas w drogã. Wrócëc sã jutro przë kómpanii ni mògã, bò bë mie jednak ùpilowelë i tedë bëm ju nie wrócył do mòjégò pòdzemnégò pałacu na wdzydzczich wòdach. Ale tu w lese znajã wãglownika, chtëren mie òb noc òtrzimô i dô strawã. Pò tëch słowach stanowił so chwilkã, wezdrzôł na mie i rzekł: Wiész co, Remùs? Pòj ze mną. A czej jem rozmëszlôł, jak to zrobic, pòwiedzôł tak: W kómpanii të sã téż wrócëc ni mòżesz, bò i na cebie czëtają. Pò twòji karze wszãdze ce pòznają. Lepi niech ce jã zawiozą nazôd do Kòscérznë, a towarë twòje pòniesesz na plecach. Mòże ce téż do Lëpna przewiezc twòjã karã Trąba. A jô tu naju òbù pòprowadzã taczima kniejama, gdze żëwé òkò naju nie òbôczi. Mie sã widzała takô rada Waspana. Ale jednak jô sã mùszôł wrócëc do miasta, żebë z Trąbą sprawã òbgadac. Król jezora zgôdł mòje mëslë i rzekł: Jidz le spòkójno do miasta, gdze sã cebie pewno spòdzéwają. Jô tu òstónã pòd kaplëcą i mògã żdac, jaż przińdzesz. Jô cë terô zarô pòwiém, czemù jô sóm jic nie chcã. Jô sã bòjã, żebë mie òb drogã złé nie òsamãtało i nie kôzało sobie żëcé òdebrac. Jak jô bãdã na naszich jezorach, tej dësza mòja wëzdrowieje. Ale mówi mie: Mòże të sã bòjisz towarzëc taczémù, co człowieka ùbił? Jô sã le Bòga na niebie bòjã, òdrzekł jem. Lëdzy jô sã nie bòjã. A mòją sprawą nie je sądzëc was. Ale czejbëm z ùrzãdu béł sãdzą, to bëm ùwôżił, żesce strzélelë w òbronie włôsny. Żelë tak, rzekł Waspón, to zańdzesz pò mie tu pòd kaplëcą. Czej jem z górë schòdzył na dół do miasta, z cemnoscë wëstąpił człowiek. Patrzã, Trąba. A cëż të tam tak długò pòkùtowôł na Kalwarii? wadzył òn. Wejta gò, wej. Nôprzód gò trzeba szandaróm ze zãbów wëcëgac. A tej òn òd sami nôbòżnoscë weznie i pò nocach wanożi, cobë gò jak nôrëchli pòlicjô złapała. Tej wzął mie za rãkôw i cygnął ze sobą. Òb drogã zôs robił wëmówczi. Remùs, të jesz nie znajesz òbëczajów swiatowëch. Żelë të chcesz sã ùkrëc, to mùszisz sã wiedno krącëc w nôgrëbszi gromadze lëdzczi, a nie łazëc pò nocach sóm. Ale jô wiedno mówiã: Dôwno bë ce psë zjadłë, czejbës ni miôł mie. Cëż jô miôł rzec? Pewnie òn miôł prôwdã. Òn téż i nie żdôł na mòjã òdpòwiédz, le gôdôł: Terô ju je pò òdpùsce, a lëdzëska sã wieselą, czej swòje grzéchë zladowelë na tëch przitczich górach. Stach ju z ùcechë przepił swòje òbraznicczi mito, a skąd chłopa weznie, żebë mù niósł òbrôz nazôd, tegò jô nie wiém. Bò León ze Stanką zrobił nóż kapón. Mie sã zdaje, że klerik i jesz jeden z nich sprelë gò w jaczim nórcëkù za to, że òn to nibë jim kòbiôłkã splądrowôł i klerikòwi pòd Lëzëną zgnité jajo w òczë cësnął. Za to òn jim znikł jak Żid pò cemnëch nocach. Ale jô cë pòwiém, ti Kòscérzëce to je taczi zort lëdzy, że zgòdë trzëmac ni mògą i nawetka na tim swiãtim òdpùsce mùszą sã pòternowac. Ale pòj le ze mną. Kamrôt Weber chce wëdac tegò talara, chtërnégò mù jegòmòsc dôł w Miechùcënie za jegò piãkné granié. Tak jô szedł z nim i jemù òb drogã òpòwiôdôł ò naszi ùmòwie z królã jezora. Òn mie to pòchwôlił i rzekł: Jô jem ti jistny ùdbë. Mùszisz robic, cobës przëszedł do swòjégò dodóm. Bò jinaczi ti Niemcë ze Zwadë bãdą ce przepłoszëlë jak zwierza. Swòje towarë wezniesz w miechù na plecë. Karã ce fùrmón za pôrã dëtków zawieze do Kòscérznë, a stąd jô ce jã próżną przëwiozã. Rôd bëm szedł z tobą i królã jezora w gromadze, ale móm ùmòwã dotąd i nazôd. Na to ni ma radë. Doma w Lëpnie pòwiedzë le szkólnémù. Òn ce to pismò do Czernika zrobi. Jô bëm nie rôd miôł sprawã z Czernikã, rzekł jem, bò móm gò za Smãtka abò jegò słëgã. Smiôł sã Trąba. Czë Czernik, czë jaczi jinszi, wszëtcë ti adwòkacë żëją le z przekrãcaniô prawa. Za to dlô nich kòżdégò diôbéł mô w piekle kòcełk ùstawiony, smòłë nalóné, drewka pòdłożoné. Le zapalëc. Mùszôł jem sã zdac na Trąbã, bò jem na pùstkòwiu ò tëch sprawach sã nie ùcził. Òb ten czas ma zaszlë do karczmë Lemana przë gòscyńcu pòmòrsczim. Tam na pòdwòrzu stojałë nasze wòzë. Jô zjął miech i chcôł jic, ale Trąba mie nie pùscył, le zabrôł ze sobą do karczmë. Tec të mùszisz sã òdzãkòwac z kómpanią, rzekł. W karczmie òni sedzelë wszëtcë. Tam jesz Niezbierałi, Maklarnéta ze swòją kapelą i òbraznicë. Leno Leóna ze Stanką nie bëło. Stach sedzôł smùtny naprocëm klerika, a z bòkù Franck. Trąba do nich przëstąpił i rzekł: Cëż wa tak nosë pòspùszczała, panowie òbraznicë? Czejże sta òdpùstu dostąpiła i szczestlëwie dotąd zaszła? A wiéce wa, Trąbò, że León ze Stanką wzął sã i ùcekł? Wiém, rzekł Trąba. To gò gwësno namówiła na panna, co to bòso pielgrzimòwała jaż do Wejerowa. Òbôczita, w Kòscérznie León z nią zańdze prosto do ksãdza i dô na zôpòwiedzë. Zerwôł sã klerik. Taczé głëpstwa, òna i León ze Stanką. Gòłąbùszk biôłi i ten smiecoch przegłupawi. Jô mëslôł, Trąbò, że wa mielë wiãcy rozëmù. To wa sã na białkach nie znajece, òdrzekł Trąba. Bò bësce wiedzelë, bële chłop béł kąseczk piãkniészi niż diôbéł, to dzéwczã przënãcëc mòże. I to je wszëtkò próżnô gôdka, pòwiedzôł Stach. W kómpanii szedł taczi wëstawinoga, chtërnégò òna nibë to nie znała. A terô, pò òdpùsce, jidą wiedno w gromadze. To je ten jistny, klerikù. Nôlepi wezniesz i gò spierzesz. Do tegò nôleżą dwaji, smiôł sã Franck. Jakòż to? rzekł klerik. Bò czij mô dwa kùńce. Terô wmiészôł sã w jich gôdanié mieszczón z berłã. Młodi lëdze, je to szëk prowadzëc taką gôdkã na tim swiãtim òdpùsce? Jak jô béł młodi, tej ma téż ùżiwelë wiesołoscë, ale nigdë nie zabôczëlë ò nôbòżnoscë, statecznoscë i strzemiãzlëwòscë przë taczi òrãdzë. Tak òni sã tam spiérelë. Ale jô nie żdôł, jaż òni przińdą do jaczégò szëkù, le pòchwôlił Bòga, wzął mój miech na plecë i szedł. Trąba wëszedł za mną i scëskôł mie rãkã. Niech ce Bóg prowadzy, Remùs. Pòlubił jem cebie jak brata. W naszim niedłudżim wanożeniu przebéł jem tëli w towarzëstwie z tobą, że cãżkò mie sã rozéńc. Kò më jednak w Lëpnie sã bãdzemë widzelë, a móm wiarã, że më jesz niejedną wãdrówkã pò swiece w gromadze òdprawimë. A pòzdrowi téż mòjã białkã, czej jã ùzdrzisz na drodze, bò zańc do ni cë nie radzã. Jesz gòtowa cë pòzdrowic mietélką, czej bës pòwiedzôł, że smë towarzëlë. Kò òna wiedno mówi, że jô bë sedzôł doma, czejbë mie nie kùsëlë kamrôcë. Tak më sobie pòdelë rãkã i sã rozeszlë.